Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. Comme d'habitude, Piment TV qui se trouve sur le, qui se trouve pas, hein, Piment TV qui est sur le réseau SFR, Réunion et Madagascar, non pas Madagascar, Réunion et Mayotte, et ensuite Zeop qui est sur tout le réseau de l'île de la Réunion. En tout cas, nou lé dan une émission qui s'appelle l'émission L'artiste de la semaine. Et aujourd'hui, l'artiste de la semaine reçoit un invité, bien entendu. Cet invité-là, il sort de l'autre côté de l'île de la Réunion, mais lé pa grav, parske mèm a l'ot koté laba, li trap Kanal Austral, li trap Piment TV sur Zeop, sur SFR, et tout ça, et sur Canal Plus aussi, bien entendu, hein. Li apèl Stéphane, Stéphane Alenvert. Li la déza été shé nou, nou koné ali bien, na dé klip ki tourn shé nou é tout sa. Ében, la, zordi, li lé la, zordi, dan lémisyon L'artiste de la semaine, avèk la sorti de son dernié klip ki apèl Radio Ladi Lafé, ankor in koméraz, ankor in ladi lafé, konm nou yèm bien fé isi shé nou, hein. É pou an parl, la, zordi, Stéphane lé avèk nou. Bonjour, Stéphane. Bonjour, Jean-Claude. Koman i lé ? Ouais, ça va. Hein, Stéphane Alenvert. Hein ? Nou koné bien, parske le promié morso ke la sorti shé nou, an tou ka, hein, le promié klip, parske nou, la, nou koné ke lé klip, nou, hein, kan ou fé in morso odio, ben, nou koné pa tro, nou. Sé lé radio ki koné avan nou. Par kont, kan le klip i sort, la, nou koné, hein. Le promié klip lé sorti na kèk tan de sela, sété Gramoun. Gramoun Tantine. Gramoun Tantine. Gramoun Tantine, oui. Alor, té tout in koméraz, sa, sé Gramoun Tantine, la, hein. Ouais, voilà, sété listoir d'in ti gramoun ki refiz in pé de vièyir, koi, é donk, ki fé touzour, malgré son gran az, li fé touzour jenn jan karnèr, hein, konm i dizé dan le tan lontan. Donk, jenn jan karnèr, sé le pèrsonaz in pé dragèr, voilà, koi. Dakor. Donk, é zistoir, sa, ou yèm rakonté dan le bann morso, sa, hein ? Parske la, le dézièm klip ke ou la sorti la, é ki fé ke zordi ou lé l'artiste de la semaine, la, sé in morso ki apèl Radio Ladi Lafé. Ben, Radio Ladi Lafé, oui, ben, nou vé pa sité pèrsone, mé nou koné kèl radio i s'agit, pétèt, hein ? Pas forcément, on n'a pas voulu cibler une radio en particulier. Après, c'est vrai que tout le monde va penser à cette radio-là. Mais je pense que, bon, on a beaucoup de radios maintenant que ladi lafé, que lé dan, comment dire, se façon de fonctionner là, nou va dir ke sé pa la radio ki fé ladi lafé. Sé lé jan ki vien sur la radio ki fé ladi lafé, hein. Voilà, c'est les auditeurs, et voilà. Il faut croire que kréol i yèm ladi lafé, hein. Bah, il fait partie de notre culture, il fait partie de notre patrimoine. C'est, on va dire, ben, pour revenir peut-être après plus tard sur le titre de mon album, il fait partie des endémismes de La Réunion. Ouais, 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 voilà, trè bien sa, hein. Nou lé andémis dan nout ladi lafé, hein. Voilà. Sé vré ke néna osi dé sur la rout du litoral laba, néna inn i par de Posésion, i vé Sin-Dni, pi néna inn i sort de Sin-Dni, sa, La Posésion, néna inn i apèl Ladi, lot i apèl Lafé. Ah oui, c'est vrai. Mé ben, i rann anou sèrvis. Mé èske le vré ladi lafé i rann sèrvis a tout in pèp rényoné konmsa ? Parske i paré ke néna le bon ladi lafé, épi néna le mové ladi lafé. Le bon ladi lafé, sé ke kan ou kroiz kèlkin, i di konmsa, « Oté, mon avi, boug-la, laba, son garson la pas son bak, la gingn 19 de moiyèn. Té, ah, té, mi èmré ke mon garson lé parèy. » Par égzanp, sa, sé in bon ladi lafé. In bon, ben, voilà, tout à fait. Apré, ou na lot ladi lafé, ou di, « Té, mon garson, laba, la pas son bak, té, la batay, la batay, la batay, la pa gingné. Lot i fé pa rien, lot koté laba, li la gingn 19 de moiyèn. Té, mi konpran pa, té, nou néna in problèm par la. » Sa, sé in mové ladi lafé. Par égzanp, par égzanp. Alor, é le vot, le Radio Ladi Lafé, la. Ben, le Radio Ladi Lafé, an fèt, sétadir ke moin la pa voulu non pli, koman dir, inkriminer les auditeurs ki apèl sur lé radio, parske na du bon konm du mové. An fèt, sak moin la voulu dénonsé in ti pé, sé, ben, dir lé jan de fé atansion in ti pé sak i rakont sur lé radio, parske, ben, lé vré ke défoi, moin lé souvan sur la rout kan mi sava bosé le matin, é souvan ou antann, ben, mi ékout la radio, hein, é ou antann la radio, ben, « Ah oui, mi vien pas », inn oditèr, i apèl, « Té, ben la, mi vien pas Plèn Palmis, solèy lé an far. » Donk sa, é finalman, ou pas zis apré, é ou voilà, la pli i donn paké konmsa. Tu vois ? Donk, i vé pa dir ke toultan lé konmsa, hein. Ouais, i vé pa dir ke toultan lé konmsa. Donk, i vé dir, Radio Ladi Lafé, voilà, konm Internet, sa, hein, i fo pran la ti kuiyèr, i fo, tout lé pa bon a pran. Voilà, i fo pran avèk dé, on va dir, dé prékosion, épi fé atansion a sak nou antann, épi, voilà, koi, fé osi apèl a nout bon sans kan nou antann sèrtin shoz ki parèt in pé gro, hein, donk, voilà. Dakor. É sé tèks-la, Stéphane, sé tèks in ti pé folklorik, nou diré, hein, oui, oui, lé tipik a ou, sa ? Ben, moin, mi èm bien, mi èm bien. Bon, moin, sé mon, on va dir, sé mon janr mizikal a moin, sétadir, bon, séga, bien sir, parske moin, sé in ségatié, donk mi èm le séga. É moin la touzour émé, moin, bin, tout sak i di séga imoristik, hein, nou va sit pétèt Volèr Kanar, ouais, sé dé ti zistoir konmsa komik. É moin la voulu roproduir sa in pé a ma sos amoin. Donk, bin, an rakontan in ti pé sak i spas dan la sosiété rényonèz, donk, Granmoun Tantine, Radio Ladi Lafé. Voilà, sé dé shoz komik, koi, hein, voilà, ki fé parti de nout sosiété. É pi, pa forséman ke mi vé, koman dir, fé resortir lé poin négatif, parske sé dé shoz amizant. É bon, bin, nou pran sa a la rigolad, koi. É donk, voilà, voilà, sé... É dé morso konmsa, ou néna in ta avèk in paké, parske ou lé o dézièm album, ou non ? Promié album, promié album ke va sortir, hein, voilà. Promié album, hein. É sé koi lalbum ou néna anba la, a koté de pié la ? Alor, ah, sé sa, sé sa. Hein, mi oi ou la amenn dé album a koté ou ? Alor sa, sété le promié single, nou lavé sorti avèk le ti Granmoun la, Granmoun Tantine, hein, donk sa, zot i koné déza. Ouais. É la, an fèt, mi doi sortir bientô. Andémix, hein ? Andémix, voilà, Andémix, donk moin lavé ékspliké la promièr foi ke moin té vni shé zot, hein. Bin, an fèt, sé sa, sé in ansanm de shanson ki dékri in pé lé zandémism de La Rényon, mé lé zandémism o nivo de la sosiété, voilà, sé sa, an fèt. Ouais, ouais, ouais. É donk, sé pa nout ti tuitui, sé pa nout tamarin déo ki lé andémik a La Rényon, mé sé vréman la fason de fèr, bin, sé in ansanm. Alor, bon, bin, de pèrsonaz, on va dir, de fé de sosiété, hein, bin, spésifik vréman a nout il, a La Rényon. Ouais, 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 ouais. Donk, bin, é sa, sa sort kan, sa, sèt album la ? Parske sa, sé solman la makèt, mé... Voilà, sa sé la makèt, mé mi émré sortir sa, on va dir, avan la fin de lané. Fin de lané, oui, parske nou néna ankor dé, troi ti aranzman a fèr, aranzman o nivo o nivo de la voi, parske moin lé pa in trè bon shantèr. Ah ouais, ouais, ouais. Anfin, nou sa rakont sa, Stéphane, kan mèm. Sé pa lé mizisien, sé pa o nivo dé mizisien, sé le shantèr, lé pa tro o poin, donk, voilà, sé sa. É donk, voilà. Donk nou va, non. Apré, nou néna kèlk ti shoz a revoir o nivo, pa o nivo dé tèks, parske lé tèks lé kalé é tou. Voilà, kèlk ti morso ke mi émré pétèt modifié oubien amélioré in ti pé, koi, pou ke le truk i sort vréman, vréman korèk é ke lé jan i aprési vréman, koi. Dakor, out vré promié album. Voilà. Parske la, vré, té in single, sa, sé vréman in vré album de konbien de tit a pé pré ? Alor la, nou lé sur 8 tit égzaktoman, 9 avèk la vèrsion Granmoun Tantine tradisionèl. Parske le Granmoun Tantine modèrn, i bouz, i bouz. Hein ? É le Granmoun Tantine tradisionèl, sé in pé la vèrsion Granmoun Tantine fatigé an fin de soiré, kan tout le moun lé pré pou rant la kaz. Sé kan ou gard in film apré la fin, kan le film i va de suit, la, hein. Voilà, sé sa. Donk sé in pé la vèrsion tradisionèl avèk larmonika, donk ke Bernard Nourry la fé dayèr, mé in ti koukou a li. Bernard de la Plaine, donk du kou, li la fé se ti aranzman la pou moin. Donk sé in ti morso mi èm bien. Bon, lé pa in truk ou va pas an boit oubien ou va dans desi, mé voilà, lé in morso a ékouté. Voilà, in bèl balad, voilà, in ti balad sur in èr d'armonika an plis. Donk mi èm bien, moin, se ti koté rétro in pé. Dakor. É bann mizisien avèk ou, la, sé dé mizisien ke ou suiv dopi lontan oubien sé dé mizisien ke ou pran konmsa, la volé in pé ? Sé dé mizisien ke moin la u lokazion de konèt kan moin la lans amoin dan la shanson, dan la mizik, hein, é pi sé dé, on va dir, dé mizisien trè konpétan. Donk, par égzanp, David Smith, hein, ouais, ouais, bin, nou koné bien, nou fé in ti koukou laba, avèk son promié klip ke li la sorti dèrnièrman, i apèl, koman, Sé in ti séga love, in bon ti séga love, i bouz bien, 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 bien. Tantine mèm, Tantine in afèr, mé mi koné pi tro bien. Ma koné talèr, hein, Viv san ou, voilà, mi kroi. Mi kroi sé Viv san ou. Ouais. In afèr konmsa mèm. Excuse-nous, David. Li vé pa dir ke... Ou anvoy amoin in mésaz su Facebook, sa di amoin konmsa, ou la oubli mon morso. Mé lé pa grav, hein, nou lé excusé, hein. Voilà. Très joli clip, hein, très joli clip. Ouais, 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 OK. Alor, donk, dé mizisien konmsa ke ou la rékipéré, ki fé in, dé bon mizisien, é pi avèk ki mi pran plézir a travay, parske nou travay in pé dan la bone imèr, sé vréman in pé dan la dékonad, koi. Donk tout lalbum, kan nou la travay desi, bin, sété sa, koi, hein. É pi na se koté in pé osi, nou èm bien mèt dedan, an fèt. Anfin, moin, pèrsonèlman, dan lalbom, mi èm bien mèt dedan se koté in pé yabléo, in pé pat jone. Ah, oué, oué. Donk, oué, mintnan, oué, sé oué. Ti koté in pé, alor, ou di, ou lé yab, ou lé pat jone, ou lé youl, ou lé koi ? Parske i paré néna in katrièm, mé katrièm... Parske anou, na Malbar, na Zarab, apré, bann noir de l'Inde, la, mé bann yab osi, bann yab, bann kréol osi, na plizièr, na plizièr sort, na plizièr sort, bon, oui. Ou lé in pé plis yab ke pat jone, la. Oué, on va dir, dizon, moin lé dan lé o, donk, voilà, dan lé o. Voilà, OK, alor, hein. Ékout, nou arèt kozé, nou mèt in ti kou de klip tout de suit, la, Radio Ladi Lafé, hein. Nou ékout sa in ti kou, pétèt ke néna in mésaz andan la ki sé kolé. Pétèt, mi koné pa, pétèt in oditèr ki vé pas in mésaz a la radio. Kan néna in shoz sur Kanal Austral osi, in mésaz fé pasé, hein. Voilà. Par l'intèrmédièr dé bann morso konmsa. Voilà. Alé, nou ékout sa tout de suit. Radio Ladi Lafé, radio live FM, 102.3, 104 FM. Et oui, bonjour La Réunion, bienvenue sur Radio Ladi Lafé, il est exactement 7 heures. Avec nous ce matin, une fidèle auditrice, Colette, qui a un coup de gueule à faire passer. Alors Colette, qu'est-ce qui vous arrive ? Allô, Radio Ladi Lafé, c'est Colette, ça. Je suis pas contente, je viens donner un coup de gueule. D'accord. Je suis fatigué, on m'a dit de Ladi Lafé. Ladi La Réunion, néna komérage. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Tous les jours La Réunion, néna raportaz. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. La plaine des palmistes, soleil lé an form. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. La route littorale, la fine basculé. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Laô dan Troubalou, la komans shofé. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Koté Saint-André, bèl van la pété. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Dan Ponti Séré, gro galé la tonbé. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. La route Tamarin, Samu la débarké. Sur Radio Lila di, sur Radio Lila fé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Allô La Réunion, devine kisa la di. Sé pa nou k la di, sé pa nou k la fé. Allô La Réunion, devine kisa la di. Sé pa nou k la di, donk sé pa nou k la fé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, Lila fé, Ladi Lafé. Ladi Lafé, Ladi Lafé, sur Radio Ladi Lafé. Lu la di, lu la di, lu la di, lu la di, lu la fé. Mé si, li la di, li la di, bin la, salu. Lu la di, lu la di, lu la di, lu la di, lu la fé. Lu la di, lu la di, lu la di, lu la di, lu la fé. Salu, mon enfant. Lu la di, lu la fé. Sur Radio Ladi Lafé. Allô, oui, bonjour, c'est Robert de Boucan Canot, là. Voilà, je recherche une tantine pour les soirées coquines. Alors, je peux me déplacer, je peux recevoir. Mais, eh, boug-la lé fou, sa, lé ankor tro bonèr, mon homme. Appelle après 19 heures. Nan marmay i ékout dan sé zèr-la. Jean-Maurice, étinn amoin radio-la, oui. Jean la bétonièr, la pli i vien, mon homme. Ében, nou rovoila apré se morso Radio Ladi Lafé, in klip ki té fé par ki, sa, Stéphane ? Ah, justement, ben, bonne question. En fait, c'est des amis du Tampon, d'ailleurs, donc, ke mi fé in gran koukou d'ailleurs. Donc, na Frédéric, Julien et John. Donc, trois, John ki lé de Saint-Leu, lui, il reste sur Saint-Leu. Donc, trois gars super sympas aussi, hein, ils travaillent pareil comme David, dans la bonne humeur, dans la franche rigolade. Et i voi, donc, parske dan le klip, sé tout in miz an sèn, hein, parske la, ou dégiz, hein, ou tout. Ah oui, la, moin la usé de tous mes talents de comédien, voilà. Donc, c'est vrai que c'est un clip que moin la pri beaucoup de plaisir à faire. Bon, après, voilà, on aime ou on n'aime pas, mais moi, personnellement, voilà, moin la pri beaucoup de plaisir à faire ce clip-là. Ah, ouais. Le burlesque, ça a toujours été quelque chose qui fonctionne, ça, qui marche. Ben, oui. Parce que même dans la nuit des temps, des siècles et des siècles plus tard, ben, le burlesque existera toujours, non ? Ben, le burlesque, c'est quelque chose, on va dire, de de nécessaire à une vie. Nécessaire et en plus qui fait passer quand même un petit message derrière. Donc, moi, c'est ce que mi aime dans le burlesque, parce que bon, c'est pas dire, voilà, c'est pas de la déconnade pure et dure pour dire, voilà, ou déconne, ou, non, c'est, voilà, on a quand même un petit message derrière, mais nous essaye de faire passer ça avec de l'humour, avec de la bonne humeur, quoi. Ouais, ouais, ouais. Donc, moi, c'est ce que mi apprécie dans ce genre de morceaux que mi essaye de produire, voilà. D'accord, alors. Voilà, ok, Stéphane. Après, gramoun, gramoun koman ankor ? Gramoun tantine. Gramoun tantine, hein, le ti gramoun té i èm bien bann madam la, la. Voilà, voilà. Après, le Radio Ladi Lafé, qui pourrait être Freedom, mais qui pourrait être aussi notre radio, hein. Pas que, pas que, mais na Ladi Lafé partout, de toute façon, hein. Moi, la été contacté par la radio en question, Freedom. Bon, zot lé pa rancunier, hein. Freedom, zot lé, i konpran la plézantri, i konpran, voilà, zot lé très compréhensif. Voilà, donc, ouais, la mèm fé in ti artik sur zot sit internet, mi remèrsi Sarah Patel d'ailleurs, oui, de gran, in ti koukou à Sarah Patel. Ouais, ke la di amoin ke la aprésié le clip, franchement, la adoré. Et donc, moin, dèrièr sa, mi di aèl, bon, ben, si ou fé in ti artik, mi vé bien. Mé i fo pa apré mi fé linsh amoin par lé zoditèr é ke, voilà, lé sujé. Apré, pandan in zourné, ou antann rienk demoun i apèl Freedom laba. Sé sa. É voilà. Fo parl de Stéphane Alenvert, koi, ki pouré fé in pub, in bone pub pou ou, hein. Voilà, sé sa. Kré le buzz. Donc, i pé kréé le buzz, mé bon. Ouais, ouais, ouais. Donc, voilà, sé vré ke sa la, bon, ben, aparaman, sa la aprésié. Donc, voilà. D'accord, voilà. Donc, ma késtion de tout à l'heure, oui, apré le Gramoun Tantine, apré le Radio Ladi Lafé, sé koi ankor kom sujé ke ou amèn anou la ? Bah, disons sur l'album, nou na huit titres, donc neuf avec le Gramoun Tantine version traditionnelle, là. Navé Séga Alenvert, moin lavé shanté avèk ou, nou lavé fé in live ansanm, la. Voilà, Séga Alenvert, parske Alenvert, finalement, si ou regard bien, sé kan mèm in nom endémik de La Réunion. Ah, pourquoi ? Donc, parske lé Alenvert, la plipar, tout sa ? Ben, moin, bon, apré, moin la fé dé ti reshèrsh. Sé vré ke lé jan, bon, na bonpé de, si ou étudi in ti pé la jénéaloji, bon, i di, ah, sé in sobriké isu de lésklavaj, finalman, hein, parske, bon, sé pétèt in boug a lépok, ou koné, a lépok de lésklavaj, i doné dé non konmsa, pétèt le boug, li té pa, li té pa tro bon koté, é donk, li té a l'anvèr. Voilà. É donk, mintnan, ou pran a l'anvèr, hein. É donk, voilà, moin la érité de se non ki vien de mé zansèt, dayèr. É voilà. Donk sé in non, oui, oui, on va dir, de La Rényon, hein. Moin na poin konésans ke se non-la i égzis ayèr, hein. Endémik. Voilà, endémik, voilà. Endémik, égzaktoman konm mon album ki sort, voilà. Endémix, hein, donk in mélanz d'endémik. Voilà. Donk i falé kan mèm fé in shanson sur Alenvert, sur le non Alenvert, Séga Alenvert i apèl d'ayèr. Dakor. Apré nou na in shanson ki apèl Otomatik. Otomatik, i dénons in ti pé, toujour avèk imour, on va dir la sosiété modèrn, sétadir, bin, sé vré ke nou lé dan in monn ousa tout lé otomatik an fèt. É apré, bin, kan tout sé zafèr-la i komans a dékoné, bin, i devien problématik. Voilà. Donk, sé in dézièm morso ke nou la fé la-dsi. Épi, na in troizièm morso osi ke la été ékri par Bernard, d'ayèr, Bernard Nourry, sur le réchauffement de la planète, sur l'environnement, donk, ki apèl Climatique, sèt foi-si. É épi, na in ti séga love. Ah, ou fé séga love osi, ou non ? Séga love. Ah, ankor, i fo bien ke séga piké, ouais. Non, non, in ti séga love osi, alor. Séga love ki apèl Ti Modou. Dakor. Ti Modou, donk, in ti séga love avèk le, anfin, akonpagné du saxo de David Smith, ki donn in ti kashé in pé, voilà, in pé jazz, in pé jazzy dèrièr. Ah ouais, in pé jazzy a l'intérieur. Donk, lé asé, in ti dout séga, voilà, in dout séga Alenvert. Voilà. Parske koi, séga a l'anvèr, si ou tradui séga a l'anvèr, i apèl, i pé dir gazé, non ? Non ? Gazé, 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 ouais. Ou lé in ti pé osi, non ? Pétèt moin lé in pé konmsa osi, fo pa, ouais. Voilà. Dakor. An tou ka, Stéphane, mèrsi bien, hein. Ou lété lartis de sèt semèn, hein, avèk out morso Radio Ladi Lafé. Épi apré, la sorti d'out album osi. Voilà, l'album. An tou ka, lété in plézir d'avoir zordi, d'avoir fé in déplasman dopi Tampon ziska Saint-André isi pou rozoinn anou dan le studio de Kanal Austral, Piment TV. Mèrsi azot. Nou artrouv, bien antandi, la proshèn foi dan forséman in nouvo klip. Mi koné pa, sèt Séga Alenvert, oubien Mamzèl Poum Poum. Pétèt Mamzèl, Mamzèl Poum Poum, pétèt. Mamzèl Poum Poum, pétèt, poukoi pa. Nou shèrsh déza lé dansèz, nou koné pa si na in, in avi, in mésaz, i pé pasé. Voilà. Ok, alor. Donk, voilà. Bon, bin, nou artrouv la proshèn foi. Ok, trè bien. Mèrsi. Nou lété dan lémisyon L'artiste de la semaine avèk sèt semèn Stéphane Alenvert é tout son bann morso in ti pé gazé. Séga a l'anvèr, fé gazé, non ? Hein, é sirtou son morso Radio Ladi Lafé. Alé, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon de L'artiste de la semaine. Alé, à bientôt.